Pabbajjaṃ yācāmi. Tatiyampi. Tatiyampi. Ahaṃ bhante. Ahaṃ bhante. Pabbajjaṃ yācāmi. Pabbajjaṃ yācāmi. Sabbadukkha nissaraṇa. Sabbadukkha nissaraṇa. Nibbāna sacchikaraṇatthāya. Nibbāna sacchikaraṇatthāya. Imaṃ kāsāvaṃ gahetvā. Imaṃ kāsāvaṃ gahetvā. Pabbājetha maṃ bhante. Pabbājetha maṃ bhante. Anukampaṃ upādāya. Anukampaṃ upādāya. Sabbadukkha nissaraṇa. Sabbadukkha nissaraṇa. Nibbāna sacchikaraṇatthāya. Nibbāna sacchikaraṇatthāya. Imaṃ kāsāvaṃ gahetvā. Imaṃ kāsāvaṃ gahetvā. Pabbājetha maṃ bhante. Pabbājetha maṃ bhante. Anukampaṃ upādāya. Anukampaṃ upādāya. Sabbadukkha nissaraṇa. Sabbadukkha nissaraṇa. Nibbāna sacchikaraṇatthāya. Nibbāna sacchikaraṇatthāya. Imaṃ kāsāvaṃ gahetvā. Imaṃ kāsāvaṃ gahetvā. Pabbājetha maṃ bhante. Pabbājetha maṃ bhante. Anukampaṃ upādāya. Anukampaṃ upādāya. Sabbadukkha nissaraṇa. Sabbadukkha nissaraṇa. Nibbāna sacchikaraṇatthāya. Nibbāna sacchikaraṇatthāya. Etaṃ kāsāvaṃ datvā. Etaṃ kāsāvaṃ datvā. Pabbājetha maṃ bhante. Pabbājetha maṃ bhante. Anukampaṃ upādāya. Anukampaṃ upādāya. Sabbadukkha nissaraṇa. Sabbadukkha nissaraṇa. Nibbāna sacchikaraṇatthāya. Nibbāna sacchikaraṇatthāya. Etaṃ kāsāvaṃ datvā. Etaṃ kāsāvaṃ datvā. Pabbājetha maṃ bhante. Pabbājetha maṃ bhante. Anukampaṃ upādāya. Anukampaṃ upādāya. Sabbadukkha nissaraṇa. Sabbadukkha nissaraṇa. Nibbāna sacchikaraṇatthāya. Nibbāna sacchikaraṇatthāya. Etaṃ kāsāvaṃ datvā. Etaṃ kāsāvaṃ datvā. Pabbājetha maṃ bhante. Pabbājetha maṃ bhante. Anukampaṃ upādāya. Anukampaṃ upādāya. หายสงสัยเด้ เราเข้าใจไว้ด้านข้าง এখন সবাই আপনারা আপনাদের চীবরগুলো ডান পাশে রাখুন আবার। এখন আপনারা তিনবার শ্রদ্ধার সহিত ভান্তেকে বন্দনা করুন। এক, দুই, তিন। এখন আপনারা সবাই হাঁটু পেড়ে বসুন, যার যেরকম সুবিধা হয় সেরকম ভাবে বসুন এবং ভান্তের উপদেশ বাণী শ্রবণ করুন। ไม่ปลอดแปลนะครับ ผมก็ขออนุโมท